6 alwa pachas niyawa 29 k'atanaka saraqaraki, 6 de la mañana con 29 minutos. Ukhamatawa sarant'ataski jichhüru jueves alwankasina. Aruskipañäni wakicht'awisanwa jikxatasxaraktan, munata markachirinaka, jichhasti wali aski akaxa tuqinakatwa aruskipt'atarakini, janiw jithiqtätati jumaxa, Abya Yala Televisión ukax mist'ataskarakiwa Facebook tuqinxa, ukhamata en vivo y en directo jumaxa uñt'aniñamataki aka wakichäwiruxa. Wali aski saräwinakawa uñt'ayataskaraki ukat aruskipt'ataskarakiwa. Jumaxa inasa armxakiraksta saräwinakaxa, ukat amthapt'añäni, jach'anchayañataki. Jichhaxa medicina tradicional khitinakasa qullt'astan ukhama, yaqhipanakax ch'uxña quranakamp wakt'ayastan ukat ukanakampipi qullastanxa. Uka tuqinakatwa aruskipt'ataskarakini, munata markachirinaka, ukatjamawa medicina tradicional aruskipt'añatakisti jawillt'aniwaytanwa kullaka Ángela Riveros, jupasti Consejo Departamental de Guías Espirituales aka La Paz markan, ukhamawa sarxaruyaskaraki. Uksa tuqitxa uka kikipaw jawillt'ataraki Freddy Ayala, presidente departamental de medicina tradicional. Kamisaki, kullaka Ángela, arunt'asiñäni. Buen día, hermana. Jallalla Abya Yala canal, gracias por invitarnos. Nan sutixa Ángela Riveros satarakiw, jichha tiempo nanak irnaqt'asiwapkaraktxa aka medicina tradicional tuqita, cuatro especialidades, aka hermano Freddympi. Y sinti engañonaka jichha tiemponaka utji. Entonces, para que ukax jan engañonak utjañapanakataki nanak irnaqt'asiwapkarakta aka La Paz markan, hermana. Medicina tradicional, medicina ukata consejo ukas ut'asiwa, ukat ut'asipxarakta mä congreso, nanak ilijt'atarakiw sarnaqt'asipxarakta. Janiw aliqak nanakax ukhamak mistsupkarakta, sino wali taqpach departamento, provincianakat purt'anisin jilanak kullakanaka nanak ilijt'awapxitu, ukat nanakax sarnaqt'awapxarakta, ukat chhax leynakamp ukhamaraki sarnaqt'anan uka 459, la ley 459, akanakamp sarnaqt'asiwapkarakta, akansa cuatro especialidades. Ukat chhax wali sumakirakiw sartaski, ukatxa registro único, ukan registrañatakirak amawtanakatak, taqpach qullira cuatro especialidadanakatak, ukataki sartanaqasipkarakta, ukhamaw, kullaka. Walikiwa, ukatsti, jilata Freddy Ayala, arunt'asiñäni. Aka alwanxa arunt'añ muntwa taqi khitinakatixa uñtasinipki aka canal, ¿no? Jichhürux jikxatasiptwa aka lugarana parlt'añataki aka qullanak tuquta, sobre todo medicina tradicional uka tuquta, ¿no? 500 años uka tiempowa akaxa apnaqatänxa, ¿no? Jiwasana awkinakasa, abuelonakasaxa, medicina tradicional ukx nayrarupini aptapxänxa. Pero jichhürunakansti utjiwa mä ley, ¿no? Constitución Política del Estado ukanxa jikxatasiwa, ukat apst'ata aka leynaka, nayraru irptataski aka departamento de La Paz, sobre todo ukanxa walja médicos tradicionalanakaw jikxatasi, ¿no? De las cuatro especialidades, sobre todo provincianakana. Ukat jichhüru nanakaxa irnaqasipkta aka medicina tradicional, sobre todo aka Consejo Departamental de Medicina Tradicional uka tuquna. Walikiwa, jilata Freddy. Kullaka Ángela, jichhaxa pusi especialidades ukhamaw utji saraktasa aka medicina tradicional taypinxa, kawkniripachasa, kawknirinakapachas ukata, kunjamas qullasi, kawkithakiru sararaki aka medicina tradicional tuqina t'aqanakaxa. Uka, gracias, hermana. Medicina tradicional tuqinakat sarantaskixap guías espirituales, primer lugaranxa guías espirituales, amawta. Ya. Ukanakax wali sum qullt'añapataki pacientenakaru, kunayman usutanaka utjawayxaraki, jichha tiempox janiraki suma climático sumaxarakiti, ¿no? Como guía espiritual, como nanakax protegipxaraktwa, centro a los ancestros, lugares sagrados, las montañas, las selvas, al cielo, a las estrellas, estamos protegiendo también como amawt. Las parteras también, la que hacen nacer naturalmente a los bebés. Ya. En eso también ya están trabajando en los hospitales, por ejemplo, lugar de Patacamaya, ya están especializándose. Médicos, medicinas tradicionales, es que está qullt'askarakiw hierbanakampi. Hierbanakampi, jupanakax jarawinak prepart'apxaraki, pomadanak prepart'apxaraki, flexiont'añanakatak, thayanakatak, jump'sump'suyapxaraki wali sum. Médicos, ¿qué se llama? Naturista. Naturista. Ukanakaxa ukhamaraki qullt'asipkaraki uka, a veces analist'apxaraki uka aparatitunakampi, jupanakarak analist'apxtaki kuna inyectar lurt'apxaraki, ukham. Ukham cuatro especialidad trabajt'apxta, hermana, entonces chhakat uksarux sumaxañapatak Bolivia. Único Bolivia chhaxa niya kaysa Alto Pato tuqi uksana, ciudad de Achocallanxa, mä lugar alcaldía churapxit jach'a uraqi, ukaw chhax construyasirakina jach'a un templo grande para cuatro especialidades, ukat ukan jaqix qullt'ata utjarakini, chhax ukat ukanak sarnaqsipkarakta, hermana. Jilata Freddy, jichhaxa aka pusi especialidades ukhamaw utji sarakis. Niyati irnaqt'ataxi akaxa establecimientos médicos de salud ukanakanxa, akax sañani centros de salud, provincianakansa wali utjaraki ukanakanxa. Irnaqxaptati jumanakaxa médicos tradicionales ukhamax? Chiqpachapiniwa irnaqataxiwa, ¿no? Articulación, complementariedad entre las dos medicinas, medicina académica, medicina tradicional. Ukaxa nayraru irptataxi, aka departamento de La Paz ukanxa 15 hermanonakawa articulasxi, ¿no? Centros de salud. Entonces, pacientepi chhijllasix khitimpi qullt'ayasiñsa munix, médico tradicional o médico académico, ¿no? Entonces, waljaninakawa, ¿no? Wasuru, por ejemplo, mä intercambio de conocimiento, ¿no? Lurt'apxi. Pero igualarakiwa martes urux ukhamaraki Alto Patana, ¿no? Entonces, chhax punkunakax jist'artaskiwa, ¿no? Hermanos médicos tradicionales ukanaka. Porque aka medicina tradicional ukax jani efecto colateral ukanïkitix. Porque apnaqatawa kunanaka, plantas, ¿no? Aka quranaka, ¿no? Ukat manq'añ tuquta, ¿no? Aka ñiq'i, uma, lupi, ukanakampiw qullt'atax. Entonces, utjiwa walja médicos tradicionales aka departamento de La Paz. Qawqhanis niyapini registrados ukhamäpachaxa? Registratax utjiwa 600, ¿no? 72 médicos tradicionales aka La Paz departamentonxa. Pero aka nacional pachanxa mä 1500 médicos tradicionales ukhawa registratax. Pero chha sarantasipktwa aka RUMETRAB ukampi, utjaniwa mä matrícula, khitinakatixa irnaqapki, apnaqapki aka medicina tradicional ukatakixa mistaniwa mä matrícula, ukatakixa tramitiw luraña, ¿no? Requisitonakaw phuqhaña. Entonces, hermanos médicos tradicionales khitinakatixa aka apnaqatak ukanakaxa qillqt'asxapan, ¿no es cierto? Registrasipan y matriculampiwa trabajitaxan. Ukhamaxa kunarsatix nayaxa qullt'ayasiri sarañ munkirisa ukkhax matrícula imañaxa. Ajá. Matrícula, mä credencialaniwa, mä número utjani, sapa médico tradicional ukaruw churatani, ukampiwa irnaqatanix, sapa lugaranakana, sapa centros de salud ukanakana. Janiw ukhamakix qullkaspatix, porque aka leyin siwa, ¿no? Todo médico que ejerce y practica debe registrarse obligatoriamente, ¿no? Ukham siwa. Jilata, aka medicina tradicional tuqitxa, pä kastarakis utjatapaxa, ukïrinakax kawknïrinakäpachasa? Medicina tradicional, ¿no? Inkhartastanwa, pusi especialidad utji, pero ukat utjiwa subespecialidades, ¿no? Uka subespecialidad mä 18 ukhawa, ¿no? Entonces, awisax janipi entiendeknatix, ¿no? Medicina tradicional, awisax purinipxiwa consultorionakaru, ukat uñxatt'arakitasa. Nanakas saptu, janiw, naya naturista, janiw, naya puerto uñxatt'ari. Khitinakas uñxatt'apxi ukaxa nuestros guías espirituales, amawtanaka, yatirinaka uñxatt'apxi. Chhax mayaxa medicina tradicional, mayaxa istirakipi médicos académicos, ¿no? Ukax yatxatapxiw universidades ukanakata. Pero ukat utjiw yaqha, satawa alternativos o complementarios. Ukanakaxa yaqharakipi, janiwa aka leyinkitix, porque aka leyix siwa, medicina tradicional, médicos tradicionales, khitinakati aka, sañani, aka lugaranxa, Qullasuyu markan ukan nasipki, ukanakax qullapxi, pero yaqhanaka, yaqha lugaranakat jutapxi, nacionanakat, yaqha qullanak apnaqapxarakix, ¿no? Ukanakarusata complementarios y alternativos. Ukaxa, Cejanakan, aka qhipa chiqanakan, waliwa akampi qullasim, aka wilawkusa sasipka, aka chinuntata, aka p'iqirusa, ukanakay complementarios ukhamaxa, ukhamaxa. Ukhama. Walikiw jilata, jichhasti kullaka Ángela, partera tuqita mä juk'ita parlaskipansti, paya kastarakis utjataynaxa, uk qhanañcht'añäni, kunjamasa aka nayra saräwinaka tuqita amt'askipanxa, kawknïrinakapachas ukat jichhürunakanx maynixa, capacitados ukhamaxiw sarakisa, uk tuqinakat qhanañcht'añäni. Bueno, jallalla hermana. Parteranak tuqitxa paya utjix ukham, están, ¿no? Ukat utjaskapuniñas. Primeroxa, nayrïxat ancestrotxa natural nasisïna, ¿no? Janiw kuna medicamentos, ni kuna thayamsa uskuysipkänti. Mä punto. Segundo punto ukanxa, doctoranakampi qullasxapxi, ukan jani wawax mä, awisax maysar akham sayantatäkuxa, doctor uñjay jani wali apsuñjamäkit. Kharxakiña ratuki apsu, ukax jani mä juk'it waljamäkit kullakanakatakix. Maynir natural nasïki ukaxa, qaqt'asisa, wali susthapt'at, matinaks umt'ayata, kuna tiempos nasini, wali suma ukaxa, jawillt'ata wawax naski, aka boliviano wawitaw nasi, ukax parterix wali suma juparux jawillt'ix, ukachi, ukaxa wali suma puntuni, wali suma señalani, wali suma augurioni mundotakixa, mä futuruñapataki nasi ukax wali sum. Chamaysataq academia tuqitxa, ni ukhamäxitix, placentanaksa apsusaxa, basuraruki liwintxapxix, ukham jupanakax, pero mä puntutxa ni ukhamäkarak, nanak uñjapxarak. Uka placentanak hospitalanakanxa, jupanakaxa pomada placenta lurxapxi, jupanakax beneficio apsusipkarakix. Mamitapax, ¿no?, wawax naski ukarux janiraki kunsa waxt'xapxarakitix, ¿no? Ukanak puntonakach uñanaqt'ataski ucha tiempoxa, aka parter tuqinakatxa, ukachi aka natural naski ukañas más mejora, kullakanakas janit thayam mantayasxi, janit usuntxapxarakinit, sürus natural wawapanakax nasiyasxapxi. Jichha ukhamaw sartataskara, kullaka. Jichha parteras tradicionales, ukasti parteras capacitadas. Capacitadas. Kunjamas ukxa qhanañcht'na sapamay. Parteras capacitadanakax ñas yatichataniñas. Ukax capacitación ukaykataqa. Capacitación ukax yatichata, ukat ukax mä sürunakax parlataski, ukanak nanakax mä, kunasa, escueljama ukaxa parteranakax apsuni. Yaqhipanakax kunjams nacian waw, ukanakax escueljama pasayapxän. Ukanaka capacitanaka utjaski. Jichhaxa, kullaka, qawqha parteranakasa aka La Paz markan irnaqxapxpachaxa? Anchitaña irnaqxapxi, casi como 50 parteros irnaqxapxi. Solo La Pazanak. Provincianakaña utjapxaraki, sapa provincian mä 20 jam, 10 jam, ukanakaña sartasiwayxapxi. Ukat centros de salud uka tuqinakansti qawqhanis irnaqxapxi? Waljaniñas irnaqxapxi, anchita wali mä 50w, ¿no? Naya parlt'irista. Ya, a ver. Hermana parlt'ani. Utjiwa, kullaka saskänwa pä casta sañäni, ¿no? Parteranakat, parteras tradicionales, parteras capacitadas. Uka tradicional, ukanakaxa mamanakapat yatiqt'asaw ukanak apnaqt'apxi, ¿no es cierto? Tradición, nayra costumbrenakampi, pero capacitadanakasti yatxatatawa, ¿no? Capacitatawa aka doctoranakampi, licenciadanakampi, aka sañäni, aka ginecología, ¿no es cierto? Ukanakampi. Entonces, cursonak pasapxi, ukanakan utjiwa kuna, currículum, ukanakaniwa, ¿no? Certificado. Pero tradicionalakasti janirakiwa. Entonces, ukaw mä diferencia. Jichhaxa, utjiwa 39 parteras registradas aka departamento de La Pazanxa. Entonces, provincianakanxa todavía jichhawa registrasiskani, entonces, utjiwa walja, ¿no? Entonces, utjiwa articulados, aka Patacamayanxa trabajipxiwa, turno lurapxi, ¿no? Parteranakaxa. Atint'apxiwa mamanakaru, ¿no? Wawanakaru, ukhamaraki. Entonces, utjiwa salas con adecuación cultural, sañ muniwa, ukan utjiwa mä sala, ¿no? Mamanakataki, wawanakataki, ¿no? Suma lurt'at. Entonces, ukarpi nasiyapxix, ¿no? Parteranaka ukaru sarapxi, doctoras ukan compañía, ukanakaru sata salas con adecuación cultural. Entonces, waljaninakaw ukaru sarapxarakixa, porque posicionapax, ¿no? Nasiñatakix, kunjamtï munap ukhamaru, ¿no? Nasiyapxix wawax. Entonces, uka tuqitxa sapa familia, ¿no? Yatix kunjams yuriyapxix uka. Entonces, ukhamarjamawa, aka parteranakax yanapt'apxarakix, ¿no? Doctoranakax awisax camillarupi wayxatapxix, ¿no? Ukaru naciyapxix. Mayan janiw ukhamäkiti. Ukhamaw chhaxa trabajisiski aka centros de salud, hospitales, ukanakana. Walikiwa, ukhamaxa markachirinaka, jilatas kullakas qhanañcht'iwa, jichhürunakan medicina tradicional ukampiwa sarantataxi, qullt'ataxi markachirinakaru, aka centros de salud utanakansa, yamakisa provincianakana. Jilata, kawkniri provinciansa jilpachaxa aka médicos tradicionales irnaqt'xapachaxa. Aka red 12, red 13 ukana, ¿no? Yanapt'askiwa aka Médicos del Mundo. Ukawa tantapt'i, yatist'i sañäni, ¿no? Yanapt'i. Aka Patacamaya, uka hospitalanx trabajisipkiw parteranaka, ¿no? Uka Santiago de Callapa, ukansa, Villa Esteban Arce, ukansa ukhamarakiwa, utji salas con adecuación cultural, utjiwa viveros de plantas medicinales, utjiwa laboratorios artesanales, ¿no? Entonces, inclusive, ichhax mä ambulancia kunawa, ¿no? De medicina tradicional. Ukampi ratukipi jaltapxixa, usutanak apt'anipxi, qullt'anipxi, utarus ukhamaw, ¿no? Entonces, ukhamanakaw chhaw uñstaski, walja población sañän aka jiwasan jilanakasa kunarsti usutäktanxa, sarañäni, qullt'asiñäni jiwasan qullasampi, ¿no? Aka quranakampi. Aka naturalmente qullt'asiñäni, ukaw aski jiwasatakixa. Jilata, ukhamasti jichhaxa, ukatakixa irnaqt'ataskarakpachachi ukata, aka yatiyäwinakas turkakipt'asiskarakiwa aka medicina científica, medicina académica sistan ukanakampi, sasaw qhanañcht'apxarakta. Jichhasti jilata, kawknirinakapachasa jumanakan jach'a amtäwinaka, proyectos ukanakasa utjiti, aka medicina tradicional juk'ampi jach'añchayasiñapatakixa. Utjiwa proyectonakax, ¿no? Por ejemplo, utjapxtuwa mä centro de saberes aka Achocallanxa, ¿no? Mä centro de saberes aka pusi especialidades ukatak kuna, ¿no? Ukanxa yatichasini, ¿no? Ukanxa técnico medio, técnico superior, ¿no? Hasta licenciadokamaw mistupxani aka médicos tradicionales ukanakax. Ukarusti, ukarux jutapxarakiniwa qulliyasiri, ¿no? ¿No? Entonces, intercambio, museo, ukanaka utjani, ukaxa chhawa irptasiski, ¿no? Uraqix utjiwa, chhax proyecto ukaw lurt'asini, chhax nanakax ukhamarakiwa yatichasi, y kamsañas intercambio de conocimientos. Doctoranaka, licenciadanakax lurapchixa intercambio de conocimientos janicha, sapa maraxa jupanakax nivelasipchixa sañäni, aka intercambio de conocimiento y también mayax satawa estandarización, saña castellano arut aka, mä igualaki, ¿no? Sí, yatiqt'añku. Ukanakax utjiwa curso, nanaka lurasipxta aka naturistanakampi Alto Patana, ¿no? Khitinakatixa yatiqt'añ munapchi jutapa, ¿no? Chhaw qalltaski, ¿no? Kimsa pusi phaxsiwa, ukaxa uñxatt'atani, yatiqt'atani aka anatomía, fisiología, ¿no? Aka fisiopatología, kunjamas cuerposan funciona aka organonakax uka tuqunakata, ukatsti aka plantanak tuquta, ¿no? Fitoterapia sataw castellano arunxa. Aymaransti sasnawa aka quranakampi qullt'aña, kunjamas qullanak lurt'sna, ¿no? Aka jiwasan cuerpos qullt'asiñatakixta. Ukanakaw yatxatt'atani aka manq'anak tuquta, ¿no? Frutanaka, uka tuqunakata. Entonces, utjaniwa cursos de capacitación, actualización satarakiwa, ¿no? Ukanakax. Entonces, nayraru irptaski. Utjiwa yaqha proyectonaka, por ejemplo, aka articulación nikhatsa, ¿no? Sarxapxaniwa centros de salud ukanakaru. Ukatakix lurataskiwa guías de atención, ¿no? Aymaran sasnawa guías, ¿no? Aka irpiri sañäni kunjar kuns lurapxä, ¿no? Kuns sintur sarapxä, kuns lurapxä ukanx, ¿no? Utjañapawa ambientes adecuados sañäni, ¿no? Ukanakax utjaraki uka. Kawkhansa Alto Pata markanxa jumanakax ukhama capacitación ukanaksa katuqt'aptaxa. Aka Alto Patana, aka Ceja, aka Lustrabotas, uka uñkatan utjiw mä instituto.